Beyo', bix a wanile'ex, bix a wanile'ex, bix a beele'ex ti' le súutukila', yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al walkila' je'ex suukile', níib óolal ikil a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'axo'ob k'a'abéet u yojéelta'al ti' le súutukil je'ela'. Máax tu jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj tu lu'umil Yucatán, secretario de Educación Liborio Vidal Aguilar, tu k'ubaj ti' u ju'unil u ts'o'oksik u xook 558 xooknáalo'ob tu ts'o'okso'ob u xookil primaria yéetel secundaria, te' túun tu'ux ku ka'ansa'al nukuch máako'ob xook yéetel ts'íibo', Centros de Educación Básica para Adultos, táakpaj xan Linda Basto Ávila yéetel máax jo'olintik le meyajilo' ti' le najilo'ob xook je'ela', tu'ux túun tu jo'olinto'ob leti'e' múuch'táambalila' tu kúuchil múuch'táambalil Auditorio José Vasconcelos te' tu kúuchil leti'e' u mola'ayil kaambesajilo'. Bey xan ichil le ja'abil xook ku ts'o'okbala' 558 xooknáalo'ob tu náajalto'ob u ju'unil u ts'o'oksik u xooko'ob, beyilo' yéetel 159 ti' primaria, 399 ti' secundaria túun anchik leti'e' ba'al je'elo'. Uláak' ba'axil túun xan le u mola'ayil DIF tu lu'umil Yucatán yéetel jump'éel múuch'kabil u k'aaba' Fundación como el Grupo Lego, bey u k'aaba' je'elo'. Jump'éel múuch'kabil túun ts'áako'ob k'ajóolbil jump'éel nu'ukbesajil kaambesaj utia'al túun xan le yáax najilo'ob xook u k'aaba' educación inicial yéetel le u ts'íibil le mok t'aanil múul meyaja', yaan túun yéetel le DIFo' yaan u k'uchulo'ob ti' 301 kúuchilo'ob tu'ux ku bisa'al mejen paalalil le ti'al u yáax kaambalo'obo'. Tumen leti'e' je'elo' 28 ti' junio tak yáax u k'iinil julioe' tu kúuchil múuch'táambal Centro de Convención Siglo XXI ti' kun ts'a'abil túun jump'éel le kaambesajil ti' 901 kaambesajo'ob yéetel xkaambesajilo'ob yo'olal túun leti'e' kaambesajil yéetel nu'ukulilo'ob je'ex a wilike'ex ti' le súutukil túun xan je'elo'. Uláak' ba'axilo'ob túun xan te' tu kaajil Progreso tu líik'sikuba'ob ti'al u k'iimbesa'al 151 ja'abo'ob úuchik u yantal u kaajil Progreso. Je'elo' yáax jump'éel bin juntéen kun ts'a'abil k'ajóolbil jump'éel ba'al ku jaanta'al bin te' ichil le cha'anilo' k'iimbesajilo'. U k'aaba' túun Feria de la Torta del Kibi. A k'ajóole'ex le kibio' ku jaanta'al, le je'ela' ku ts'a'abal túun tu ts'u' jump'éel waaj, ma' waajil ixi'imi', waajil harina je'ex u beeta'al le torta ki'alo'ob ti'al ka páatak u jaanta'al. Jela'an u yu'ubal le ba'al je'elo', ba'ale' bey bin u jaanta'al te' tu kaajil Progreso. Leti'e' viernese' je'ela' ku taala' las 9 ja'atskab k'iin u káajal le cha'anilo'ob je'elo'obo'. Le sábado las 7 ja'atskab xano' te' tu jáal k'a'anáabil u kaajil Progreso yaan túun u yúuchul jump'éel u kaambesajil yoga yéetel uláak' ba'axo'ob kun beetbil te'elo'. Leti'e' 7 tak las 11 áak'abe' yaan túun u yantal xan jump'éel k'aay te'elo' tu'ux túun kun k'a'ajsbil u k'aayo'ob Ricardo Arjona. Bey túuno' leti'e' ba'axo'ob táan u beeta'alo'. Te'elo' leti'e' domingo las 10 tak las 6 u chíinil k'iin ti' túun kun úuchul bin leti'e' u ye'esajil le janalo', ma' Feria del Kibi, Torta del Kibi, Feria de la Torta del Kibi, bey u k'aaba' le ba'al je'elo', jela'an chéen k xikintik le ba'al je'ela', ma' suuka'an k u'uyike'exi'. Ich uláak' ba'axilo' leti'e' martes yaakbilo', leti'e' tu kaajil Espita yéetel tu kaajil Jo' ka'asa'ab u ts'a'abal le vacuna. Yáax jump'éel le vacuna Pfizero' ti' mejen paalal yaan ti'ob 5 tak 11 ja'abo', te' tu kaajil Espita u Casa de la Cultura ti' ts'a'ab ti' le mejen paalalo'ob. Le je'elo' yáax ka'atúuli' Santiago yéetel Moisés Dzul Mena, leti'ob yáax jach ts'a'ab ti'ob le vacuna te' kaajil túun xan je'elo'. Ku ts'o'okole' tu kaajil Jo' tu kúuchil Hospital Regional Militar ti' káaj u ts'a'abal le vacunao' ti' mejen paalalo' láayli' yaan 5 tak 11 ja'ab te' bey, chéen ba'ale' chéen utia'al leti'e' paalalo' jóok'sa'ab u ju'unil ku ya'ala'al ti' jump'éel amparo tumen k'aja'an te'ex ka'ach mina'an vacuna ti'al le mejen paalalo'obo', k'áata'abe' ka ts'a'abak ti' le mejen paalalo'obo', yaan jóok' u ju'unil ts'a'ab ti' le nukuch máako'oba', leti'ob túun tu bisik u paalalo'ob. U yala'ab le mejen paalalo' yaan túun xan u ts'a'abal ojéeltbil ba'ax k'iin u ts'a'abal ti'ob leti'e' ba'al túun xan je'elo'. Ti'al le vacuna je'ela' jach k'a'abéet túun u bisa'al le ju'un tu'ux ts'íibta'an u k'aaba' le mejen paalalo'obo', yáax tu kaajil Espita káaj u ts'a'abal ti' le mejen paalalo'ob je'elo'obo'. Le je'elo' juntúul xi'ipal síijnáal way tu lu'umil Yucatane' jach táakpaja'an ichil noj kaambalilo', jach ka'anja'an u xook ichil uláak' ba'axo'ob, náach k'iino' tak bejla'e' tu kaxanta'al u yojéelta'al bix úuchik u káajal u yantal le yóok'ol kaab, bix úuchik u yantal yóok'ol kaab. Yaan jump'éel noj ba'al túun u k'aaba' teoría del Big Bang, jach táaj ya'abkach u millonil ja'abo'ob paachile' waak' bin jump'éel ba'al te' ka'ano', bey úuchik u múuch'ul tuláakal leti'e' ba'axo'obo' ka bey bin úuchik u yantajal le yóok'ol kaab yéetel uláak' ba'axo'ob k'ajóolta'an tak bejla'e'. Leti'e' xi'ipal túun je'ela' leti'e' ba'al ku meetik leti'e' u xaak'alil ka'an, u xaak'alil uláak' ba'axo'ob ku beeta'al te' túun xan je'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkil ti' le súutukila', way mik ilba'ex sáamal, yaan uláak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán.